በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። መልእክተ ዮሐንስ ሣልሲት ምዕራፍ 1። እምነ ቀሲስ ለጋይዮስ ለእኁነ ዘአነ አፈቅሮ በጽድቅ። ኦ እኁየ፣ እስመ አነ በእንተ ኵሉ እጼሊ ለከ ከመ ትሥራሕ ፍኖትከ ወትሕዮ በዘይኤድማ ለነፍስከ። ተፈሣሕኩ ጥቀ ሶበ መጽኡ አኃዊነ ወስምዐ ኮኑ ላዕለ ተፋቅሮትከ ከመ በጽድቅ ተሐውር። እምዛቲ ትፍሥሕት እንተ ተዐቢ አልብየ ከመ እስማዕ እንዘ በጽድቅ የሐውሩ ደቂቅየ። ኦ እኁየ፣ እሙን ግብር ዘገበርከ ለአኃዊነ፣ ወከመ ዝንቱ ግበር ለነኪራን እለ ይከውኑ ለከ ስምዐ ላዕለ ተፋቅሮትከ በቅድመ ቤተ ክርስቲያን ከመ ሠናየ ትገብር። ወዘንተ ግብረ ሠናየ ፈኖከ ቅድሜከ ዘይደሉ ለእግዚአብሔር። እስመ በእንተ ስሙ ወፅኡ ወአልቦ ዘነሥኡ እምነ አሕዛብ። ወንሕነሰ አኃዊነ ይደልወነ ንትቀበሎሙ ለእለ ከመዝ ከመ ንኩን ሱታፌ ለጽድቅ። ወጸሐፍኩ ዘንተ ለቤተ ክርስቲያን ወአቅደምኩ፣ ወባሕቱ ዲዮጥራስስ ዘይፈቅድ ይኩን ሊቀ ላዕሌሆሙ ኢይሰጠወነ። ወበእንተ ዝንቱ አመ መጻእኩ አነ እዜክር ሎሙ ምግባሮ ዘይገብር፣ እስመ ኢየአክሎ ዘይነብብ ንባበ እኩየ ላዕሌነ እስከ ኢይትቄበሎሙ ለአኃዊነ፣ ወለእለኒ ይፈቅዱ ተቀብሎቶሙ ይከልእ ወያወፅኦሙ ዓዲ እምቤተ ክርስቲያን። ኦ እኁየ፣ ኢትኩን ከመ ገባሬ እኪት አላ ከመ ገባሬ ሠናይት፣ እስመ ገባሬ ሠናይት እምእግዚአብሔር ውእቱ፣ ወገባሬ እኪትሰ ኢይሬእዮ ለእግዚአብሔር። ወበእንተ ድሜጥሮስኒ ስምዐ ኮነ ኵሉ፣ ወለሊሃኒ ጽድቅ ስምዐ ኮነት ሎቱ፣ ወንሕነኒ ስምዐ ኮነ ሎቱ፣ ወተአምሩ ከመ ርትዕት ይእቲ ስምዕነ። ወብዙኅ ብየ ዘእጽሕፍ ለከ፣ አላ ኢፈቀድኩ በማየ ሕመት ወበቀለም እጽሐፍ ለከ። አላ እትአመን ባሕቱ ከመ ፍጡነ እሬእየከ ወእትናገረከ አፈ በአፍ። ሰላም ለከ፣ ወይኤምኁከ አኃዊነ፣ ወአምኅ ቢጸነ በበ አስማቲሆሙ። መልአት መልእክተ ዮሐንስ ሣልሲት። ወስብሐት ለእግዚአብሔር አሜን።